بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. تماشاکەرەیل عەزیز کەناڵ ئشراق ئاسمانی، برادەرەیل عەزیزمان، خوەشکەیلمان، ئەهلمان، ئیمە هایمنە مانگ محەڕەم، تەقدیم تەعازی گەرم کەیمن ئەرا عولەمائەمان، ئەرا شەخسیەتمان، ئەرا ئەهل مەنتەقەمان، ئەرا مەدینەمان، ئەرا ئەهل عراق، گشتی مسەلمانەیل وەی مناسبەت غەمدارە، و ئەرا صاحب زەمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. مانگ محەڕەم هاتە مانگ عەزاداری و مانگ خوسە و غەمبار وەبان استشهاد ئیمام حسین علیه السلام، و 18 تەنە مخلص و برادەیلی و کورەیلی و ئاموزایلی و 72 تەنیشە وە ئەسحابەیلی نازاریان شەهید بین وە سەرزەمین کەربەلا. شاعر ئیشی: وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە، یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە، وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە. عەزیزەیلمان، ئمڕوو نیشیم بەحس یە قەوڵ ئیمام حسین کەیم علیه السلام، قەوڵ ئیمام حسین علیه السلام کەیم. پەیغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم وەتگە: «إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة.» عەجیبە ئی قسیە، بأنه وەختی پەیغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم تەئکید کەیگەن بأنه ئیمام حسین مصباحە، مصباح یعنی چراغە ئەرا عالەم، سەفینەی نەجاتە، جوور سەفینەی نوح چی نەجاتە بسەلمانەیل جەماعەت پەیغەمبەر نەبی الله نوح دا، یەیشە سەفینەی نەجاتە ئەرامان ان شاء الله. وە زوان کوردی خوەمان ئیشی: شمر بی سفەت سەر حوسەین بڕی، لە بان نەیزەیش ئیدەو نا سەری، زەینەب لە مەیدان دائمەن چڕی، ئەر بسەلمانین نەکەن ئی کارە، سەرەیل غڕ نەدەن لەو شار و شارە. خودا سلام، سلام الله علیه زەینەب علیه السلام، نیشتە حکمەت و قسیە کەی، ئیشی: ئیوە جنایەتە کردین، سەرەیل غڕ نەدەن وەی دار و دارە. زەینەب لە مەیدان دائمەن چڕی، دلی ئاگرە یەقە نەدڕی، یەعنی سەبری قەویە، سەبر کرد وەی مەسئەلەتە. شمر بی سفەت سەر حوسەین بڕی، زەینەب لە مەیدان دائمەن چڕی. چ کارساتی هاتەس لە سەری، نیشتە کار کەیگەن وە سەبر و حکمەت، تا نیشان بدەی شمر بی سفەت، دلی زەخمینە لە هەمە کوشتار، یەهەو زەینەبە سەروەر و سالار. ئمڕوو ئەو باوگی کەیگەن باوگ و باپیری، لە پڕی نیەچوو چوین پاکە شیری. شمر بی سفەت سەر حوسەین بڕی، زەینەب لە مەیدان دائمەن چڕی. چڕی وەیرا کنایەتە وەبان حکمەت و سەبر و نیشتە سەبر مناڵەیل دەیگەن. ئیدەو بایمە سەر زەینەب علیه السلام وەل ئیمام زەینەلعابدین علیه السلام. وەتیمن زەینەلعابدین وەی مەوقفە نیشتە خوسە خوەی و برایلی و باوگی گشتی کوشیان، گشتیان کوشیان. بەس سبحانه و تعالی چوین بایەتە وە حکمەتی بیمار بی، چوین بایەتە بووگە ئیمام الزمان، ئیمام الزمان. حتی زەینەب علیه السلام جار جار نیابەت کرد وە مل ئیمام سجاد وەختی سوئال فقهی داشت، مساعد کوڕ برای بی و دائمەن وەتە پی عەمە، لأنه زەینەب وەتیمن سالار ژنەیلە، و پشت وە پشت وسا وەل ئیمام حسێن وە جەنگ کەربەلا. یە ئی جەنگ کەربەلا دو جانب دیری، یە جانبی وەتیم وە شمشیر و سەیف و شمشیر و قڵخان و هن دفاع کردن، یەکی وە ئعلام دفاع کردن، زەینەب و ئیمام عەلی سەجاد عەلەیهی سەلام، کە دویا ئەوەیشە ئیمامەیل مەعسوم باقی گشتی وە زوریەت ئیمام عەلی سەجاد عەلەیهی سەلام. و سەجادیش مەعروفە، یەعنی فەرەزدەق ئیشی وەختی چگ زیارەت کەعبە بکەی، حەج بکەی، دی ئزدحامە حەج، ئیوەیشە زانین، حەتتا وە تەلەڤزیۆن دینیمنەی یا کەسی چگەسە ئەرا حەج دینی چەنیگ ئزدحام و مەردم تیان وە مل کەعبە و زیارەت بکەن و تەواف بکەن و ئئجا دی خەلیفە دی دینی مەردم رەئسەن وازەو بین، مەجال دانە شەخسیگ هات، نیشتەگە. یە عەجایب، وەت: یە شەخسە کیە لەیوا مەردم گشتی لا دان و مەجال دانە پی بای حەج بکەیگەن؟ و ئێجا فەرەزدەق شاعر گەورەیگە مەعروفە، فەرەزدەق مەعروفە، وەت تەحەمل نەکرد ئەو ئیمانەی ها قەلبی، ئەو شوجاعەتەی ها قەلبی، ئاخری دەرکردەی، وت: «هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والحل يعرفه والبيت والحرم»، وت: «نیەزانێد یە کیە؟ یە زەینەلعابدینە. ئەر ت ئنکاری بکەێد، ئنکار نیە وە لای مەردم، ئنکار نیە وە لای ئنسانەیل موئمن.» یەسە نیشتی وەسفی دا فە قەسیدەی دریژیگە، هانەو کتاوەیل مەعروفە زەینەلعابدین عەلەیهی سەلام. ئیمام زەینەلعابدین ئدارەی ئی بەیتلعەلەویە کرد، بعد ما گشتی کوڕەیلیان و پیاوەیلیان شەهید بین وە کەربەلا، زەینەلعابدین خوەی بیە جانشین ئیمام و بیە ئیمام، بیە ئیمام تا ئیمامەت کەمل بوگەن، تا قورئان بمینیگەی سالم، تا دین ئسلام حنیفە کە پەیغەمبەر باو پیریانە زەحمەت کیشا وە بانی ئسلامە تا بوگەن، یەسە مستمر بی ان شاء الله تا صاحب الزمان. ئیمەیشە ئومید دیریم ان شاء الله وە رب العالمین ئسلام حقیقی خوەی بایگە جی، نە استغلال بوگ و نە ظلم بوگ، وەی دروسەیل ئیمام حسین علیه السلام و قوت زین العابدین و ئرادەی زینب علیه السلام، ئیمە استمرار بکەیم وە کارەیل خاس وە ناو مجتمعمان و عراق نازارمان و بسلمانەیل برایلمان گشتی و حسینیاتمان. لذا تماشا کە ئی حسینیاتە منتشرن وە عالم گشتی خاسن وەی روژەیلە، چ وە مەنەلی، چ وە خانەقی، چ وە بەدرە، چ وە بەغدا. ئیمەیشە زانیم بەغدا ئەقدەم حسینیەیگ هن کورد فەیلین وە بەغدا بی، و ئیدەو ثانی ئەقدەم حسینیە، حسینیە ئەحمەدیە، حسینیە ئەحمەدیە مەراسیم عەزایش ها ناوی. برادەریل عەزیز، تا ئیرا، تا ئی فصل کامل بی. شکرا جزیلا، ئەرادن ممنون. شاعر ئیشیگن وە عەرەبیە و وەختی تواسە مل ئیمام حسین بنیسی. شعراء فرەیگ فرەیگ مل ئیمام حسین نیسانە، شعرایل گەورا. ان شاء الله ذکریان کەیم وە ئایندە بحول الله. وەیرا ئیشی: صك الفؤاد وأضرب القرطاس، لما رأى جسد الحسين يداس. لما رأى أرض الطفوف مجازرا للأطهرين ففاضت الأنفاس، يا باغيا مهلا فإنك هالك، أما الحسين للورى نبراس. یە بای مە عەرەبیە و یە وە عەرەبیە وەتەسە ئیشی: وەختی تواسمە مل ئیمام حسین بنیسم، شعرا، شاعر وە وجدانی قسیە کەیگەن، وە نەفسیەتی، وە روحیەتی. وەت وەختی تواسم شعر بیشم، عەقڵم وسا، قەلبم وسا، حەتا یارو قرتاسەگەی توامە بانی بنیسمێ دەفتەرە، دەفتەرەیشە ضوج بی، قەلەمیش ضوج بی، وە بان ئی جەریمەی گەورای کریاگە تا ئیسە وە تاریخ نەیوێ لەیوا. ئیدە وەختی دی بأنه جەسەد ئیمام حسین، ئیمام حسینی کە ئیمامە، وەسفی دایمن فرە ان شاء الله، و هەرچی وەسفی بدەیم و هەرچی ذکری بکەیمن، یە هەم گشت عبادەتە وە لای رب العالمین ئەجر رەمان نیشێگە. ئیمام حسین نازار سەری بڕین، ئیدە وە بان جەسەدی وە ئەسپە وەتنە پیان خیول أعرجیة. یانە ئیشن خیول أعرجیة، حەسەب ما وە تاریخ ئیشن، ئیشی پایلیان لەیوا پێنە وە خیول أعرجیة، چ ضمیری، چ وجدانی. یەسە شاعر ئیشی وەیرا: صك الفؤاد وأضرب القرطاس، لما رأى جسد الحسين يداس. ئیدە وە ئەخیرە ئیشی سەبر بکە، عەیب نەیری. هەرچی کەینی وە عارە و نگبەتە ئەرادان و ئەرا ئیمام حسێن رفعەت راسە و نبراسە، چراخە ئەرا عالەمین گشتی. یەسە تەماشا بکە جەمیع ئەنحاء العالم نیشتە عەزاداری کە ئەرا ئیمام حسێن. ئەطول و ئەکبەر سفرەیگ ئەرا ئیمام حسێن کردنە وە بەسرە تا کەربەلا ئەوسا. حتی تواس بچو ئەرا مؤسسەی غینس. یە گشتی فضل ئیمام حسێن، لأنه ئیمام حسێن نورە و هدایەتە ئەرا بەشەریە. ئیسە بایم یە کەمی بەحس کەربەلا بکەیم. ئی اسم کەربەلا وە کو هاتگە و چەن اسم دیری؟ ئیشی کەربەلا اسمەیلی فرەس، یەکی وەلیان کەربەلاس، یەکی وەلیان الغاضریە، یەکی وەلیان نەینەوا، یەکی وەلیان عەمورا، یەکی وەلیان شط الفرات، یە اسمەیل کەربەلاس. وەیرا وە روایەت تاریخ کە یاروەیلە تعمق کردنەسە تاریخ قبل اسلام، ئیشی ناو یە هەم وە ضمن ئەسمائی و ناوەیل کەربەلا، زەوی کەربەلا، ئی زەوی مقدسە ماریە. و اسم کەربەلایش النواویس. دائما شعراء استعمالیان کەن بین نەینەوا و نواویس. وكذلك مشهد الحسين عليه السلام، یە گشتی اسمەیل کەربەلاس. و یە طبعا ذکری کردگە ئەنستاس الکەرمەلی و مستەفا جەواد کە مؤرخن، یانە مؤرخ عراقیین، ذکری کردنە. ئەما کەربەلە، کەربەلە وە هاء قصيرة، یەعنی الأرض الرخوة، زەویگی رەخاوەت دیریگە. یەیش وە اسم کەربەلاس. بەس ئیشن بأنه کەربەلا تەسمیەی هاتگە مەشهورە دویای مەعرەکەی تەف وە کەرب و بەلا. یە هەم مەشهورە وە کەرب و بەلا، مستەفا جەواد هەم ئەیدە ئی قسیە کەیگەن. لذلك فرە شعراء وە شعریان ئیشن وە مل کەربەلا: كربلاء ما زلت كربا وبلا. ئیسە یە قەسیدەی بیشیمن وە بان عشق ئیمام حسین علیه السلام. ئەرا حسینم دلم بیهووشە، بی نوورد ئیمام عمرم خامووشە، تا هامە دنیا دل سیاپووشە، حسینم ئەراد دلم بیهووشە. چە بکەم رەسمت ها ناو ژیانم، ئسم شیرینت ها بان زوانم، ئەی ئیمام حسین دەرددە گیانم، ئیمام حسینم دلم بیهووشە، حسینم ئەراد دلم بیهووشە. یادت ها دیدە جوور خوین لە حالم، قوربانت بووگن ماڵ و مناڵم، قوربانت بووگن ماڵ و مناڵم، بەس سالم بووگن، بەس دووست لە دل ئەرام بوو سالم، حسینم ئەراد دلم بیهووشە. لە دنیا تنید عشق و جەوهەرم، بارگاگەی بەرزد ها لە بان سەرم، هەرچی بنیسم کەمە دەفتەرم، ئەی ئیمام حسین ئەراد بیهووشم، ئەی ئیمام حسین ئەراد بیهووشم. روح عەزادارە، روح عەزادارە، نە بەس من تەنیا، عالەمین گشتی، ئەکوان و دەریا، فریشتەیل لە بان لە رز وە تەنیا، فریشتەیل لە بان لە رز وسانە، فریشتەیل لە بان لە رز وە تەنیا، لە رز ئەنبیا گشت عەزابارن، ئەی ئیمام حسێن. ئیسە بایمن ئەرا ئەقوال ئیمام حسێن علیه السلام. ئیمام حسێن طبعاً وەتیمن نە بەس عەزاداری کەیم، بایەت وە بان ئەخلاق ئیمام حسێن ری بکەیم، وە بان رەفتار ئیمام حسێن ری بکەیم، و ئەقوالی بەحس کەیم بەناو بەس وە بان سەلام، وە بان سەلام. یەکی هاتگە وەتە ئیمام حسێن علیه السلام: كيف أنت عافاك الله؟ چینید، خودا سەحەت بێگە پید؟ ئیمام حسێن وەتە پی: السلام قبل الكلام، عافاك الله. الله أكبر. ئیقە ئەهمیەت سەلام دیریم، لأنه السلام وە أسماء خوداس، وە أسماء رب العالمين السلام أيضاً. یە ئەکەد کە ئیمام حسێن علیه السلام وە بان سەلام، السلام قبل الكلام. ئیسە هەم جوور مەتەلی بیەس بەینمان، وەختی یەکێ تیا رەسن تیاگە ناو بەحس کەی بازار و چە سەنم و چە سەنم و چە سەنم، ئی کابرا ئەگەر مەسەلەن رەفیقن و دووسن مەیانە وە بان یەک دیرن، ئیشن السلام قبل الكلام، لأنه السلام ئەجر دیریگن. إن شاء الله تەماشاکەرەیل عەزیز، تا ئیرا فەسڵەگەمان تەمام بی. خوداوەند تعالی حفظدان بکەێگ، ئەجردان قەبوول بوو، عەزاداریدان قەبوول بوو، حب ئیمام حسێن بمینی وە ناو سینەمان إن شاء الله، بمینی نوور وە چەومان إن شاء الله، تا خدمەتی بکەیمن و تا فەسڵ پەنجم إن شاء الله. خوداوەند تعالی حفظدان بکەێ وە ئەمن و سەلامەت. خودا بیلیگەدان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.